Ladüga wügüri bián Londri. Mati, tahóuba bachibaguna, namule? Bueno, pues. Ay, mata bachibaguna. Bueno, pues. Mati, mata, mati, mata, ¿cómo? Bueno. Pues mosu bapega luagu buri wáibouli, namule. Digida bamugei. No, mahantiña, mahantiña lun. Mosu, mosu, descansar y la mujer. Mosu labugua lumuti leigi. Mosu lachibagua lumuti lisuki. Ligía, namule. Ligía meha ora le. Jesús. Sí, sí, ligía, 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 ligía. Ladüga úati nabo wügüri lun láfuridun múnadagiñe lun machibaguadi lan, mábuguadi ligía. Ya. Lun wamichugun lan ihügü tun würi. Ligía, ligía, ligía. Ligía, ligía, ligía.